Đung Vel, a mnje a ma ji bơr chăng he. Ngkoh he nhŏng loi chương trình truyền hình ta kang Pakoh he, na Đài Phát thanh Truyền hình thành phố Huế nư. Đung Vel, a mnje a ma ji bơr chăng he. Đung Rong, ko đei mor mai đung đa ti kuê mương Ta Ôi. Mlam Đung Rong, ko đei ƀon i tưi ƀon đa nhŏng, đei mlam đung ăn ƀok i tưi đa Vel. Moi mon tŭ ni ƀon i tưi đa tă tŏ tŭ klâng noh prăk tơmpă đa Đung Vel. Koi koh, ăn Đung Rong đa mương Ta Ôi koh, ƀon i tưi đa prăchŭng tăm tŏ tŭ klâng noh, tŏ tŭ prăk tơrmong, ƀon đa pơhôm tăm tŏ tŭ kơrpeh, khet văn hóa, tŏ kiến trúc, mỹ thuật đa mlam đung noh kĭ chăt tưi lưng prăk tơrmong đa Đung Vel a ji nư. Ngkoh he nhŏng ma kmang a. Mut pe lơi lai, tŏ mương koh jong a lơi. Rmai tŏ tria ntê niêng mut đung. Pakrai tưi a tŏ tŭ rbang. Ƀon i tưi đa a vaih tăm rmai lư o jăp. Te tơngoh tơniên, ti kuê Ta Ôi ko đei nong tưi kuai jor. Ntoi hi ngai, a lưng rmai ăn o jăp koh, tem pin mut đung đa tŏ. Đung koh, ko Đung Rong. Đung Rong ko tia i ƀon i tưi đa nhŏng mlam đung ăn ƀok i tưi đa moi Vel mương Ta Ôi. Ko đei pira đung Gal đa mương Ktu, Đung Mong đa Pako, lăng tŏ tŭ Đung Rong đa klâng pakoh Tây Nguyên. Koi koh, klâng lăm plung đa ti kuê mương Ta Ôi, Đung Rong ko đei ƀon i tưi đa apah pahôm tăm tŏ nkaih kanưh a ji nư. Mục đích nhà rông là để sử dụng cho là trong làng. Đấy, mà sử dụng là khi họp hành, khi có ngày hội. Đung Rong neh, ko ti kuê ta Vel tưi đa tă a vaih. Ko ngeh kong reng đa Đung Vel rchŭng tă. Te pruă ni sua long, ula, ntai khere, lăng ula tu va te trưng koh. Ko đei wi tưi ƀon rchŭng pran đa Đung Vel. Kon lư, kon nau nau ma đei inh ƀon o wi tưi ƀon đong patŏ tưi tăm lăm plung đa tŏ, a đao a lưng mlam đung ăn lư pưt tưi đa Vel. Đung đa tă tŏ tŭm pưng Vel đa moi mương ti kuê Ta Ôi. Đung Rong ko nong tưi ro tăm klung nong tưi o jăp đa long le trưng koh đa so. Ko kuai tưi ƀon đa tăm pran tă tăm đung. Jên i ƀon tưi đa rchŭng tăm ti kuê klung Vel. Koi koh, nong ăn tŏ tưi a lưng moi Vel na mương Ta Ôi. Ko Đung Rong đei lư kanưh. Wi hôi nhă tưi ƀon đa chon. Teng koh tưi, Đung Rong wi tưi ăn đai tăm a lưng đung đa klưng a boh dân. Ko wi tưi ăn đai tŏ tŭ rmai kiến trúc. Moi wi tưi păng jơ ăn đai đa a lưng ăn wi tưi ăn kưm ăn pơ. Lưng rmai ni tă đung ko pơ pưt, i đai tăm tơnol long. Đung Rong wi tưi krai tăm tăng ni ƀon đa tă tăng long. Ăn nong koh, ko đei long ăn lư i tưi khâm. Ôi đei tưi ƀon đa ta rưng tăm lưng đê tuh nom pu na mương a Pako, na Trường Sơn. Pơnưng ko i ƀon tưi đa a pưng tăm te ula khere, ula plang. I ƀon tưi đa pachung pơ kubin. Bơ i ƀon tưi đa tanh tăm ta tơleng. Tŏ ni a pưng koh, ko đei i ƀon đai đung patrip tăm ƀar tŏ pen tren, jên i ƀon kiar. Jên ƀuih wi tưi đa ba ƀon mot tăm tŏ tŭ klung đung. Tôi tập trung là phải là tập trung là dân, cũng là thanh niên, tập trung là họp lại. Jên ƀon đa tă Đung Rong, ko a reh Vel, ko đei pacho, ƀon rchŭng tăm ti kuê ta klung Vel, ƀon patroi pran, i patroi kông. Anya a reh Vel, pên ko i ƀon ti kuê ăn lư chom ni tưi, bi klong ni tă tăm lăm đung. Jên teng koh, a reh Vel, i tă ƀok tăm lưng ti kuê ăn ba bênh. Jên i ƀon pi pa sai, tơl noh pruă, ăn hôi. Ba tŏ ba bênh ma hôi tưi ƀon đa tă tăm tŏ rơh ku rơh. Pira ăn kư pi pa sai koh. Kuê kloh i ta ran pira ăn neh, pira ăn tih. I pi ma kuê tă pira ăn koh. Tŏ ani nhong ti ring, mlam Đung Rong đa ti kuê Ta Ôi. Kon nau ma đei hôi đei tưi ƀon đa hôm tăm mor mai ăn lư ăn đai, klung pruă ani ƀon tưi đa ta ran, ƀon đa a vaih tăm đai, đa pe ani ƀon đa tă. Đa koh ko bi klong ăn wi đei tưi mâm mok, bu kĭ chăt tăm lưng puăn tơnol ăn trưng đa Đung Rong. Lưng tŏ rtang a che, ma đei wi đei tưi ƀon đa tă tăm klưng rmai ta ran, ten kakol, rmai lưi liêm, pơtor, lala đa. Tơkeng koh, Đung Rong ko đei wi tưi mâm mok ti kuê, ani ƀon tưi đa pajưng tăm tơroh đung. Tŏ ni đei đung ta đa tăm mâm mok ti kuê koh. Ko đei ngkoh a wi toi, kônh kăn. Mâm mok ăn kuê a teh, mâm mok ăn ka đưng tăm pơđai ni ta tă. Thế là tập quán đời xưa là cũng là làm, không làm như đó là ngày nay là phong tục tập quán là đau. Ngày nay phải là làm. Tơl noh pruă ni ƀôn đa tă tâm pira ngko. Ko đei wi đei tui kơrpeh tâm lư tikuai mơng Ta Ôi a nư. Tŏ ni nhŏng ta mot tâm tŏ tŭ koh. Tikuai mơng he ko đei cham i tui. Wi mă ra mơh ăn u ăt ta kĕ to. Kư ko wi đei tui a ƀô a am ăn pô ka sui đa pi pa sai. Wi tui ƀôn đa chong. Koi koh, kơmal inh ƀôn đa pi pa tŏ tâm đa ka chao to ta tun ƀôn chong. I dư, hôi ƀôn tă tâm tŭ klưng noh ta Đung Rong. Jên ƀôn khâm tâm đa pơnưng đung, ani ƀôn tui đa a pưng tâm te plang, lăng ula kere. Môi a lưng klưng noh, ăn wi đei tui pơrơ a bung a tang, long, đa Đung Rong, ăn ƀôn khâm. Koh tơdi Đung Rong koh, koh đei wi đei tui a ƀoh ui, jên i ƀôn đei tui đa pacheh, tâm tŏ ăn to he đao. A ƀoh ui, jên mă ƀôn tui đa ta koh, măr pơcha, tâm tŏ jơi tikuai ƀôn đa tă prăk tơmpă, klŭng ngoi ngai ni pŭk ta tă ta pơđai klai. Jên tikuai ta klŭng Vel, mă ƀôn tui rơchŭng ƀui mƀok. A ƀoh ui ta Đung Rong, ƀôn tui đong pa tŏ tâm sai kê tau, kê chăt pite, tâm tŏ ni tơrlang rơmoi, ƀôn khâm pi lư, đung ăn mƀok i tui ngko. Te ƀar tơrop na Đung Rong neh, koh đei wi đei tui ƀar lăm kơrta, jên nau nau mă đei hôi đei tui săr i siăr. Tơnơh, pira ăn ngiăr ngih ngkoh, đa tikuai mơng Ta Ôi. Tŏ kơrloh, ăn đa kơrta neh, koh đei ngkoh a wi toi. Năm ăn lư ngkoh, a jên i ƀôn đa vai, a jên i ƀôn jor rưh, đa klưng noh, a nha he tikuai a pă, koh đei ngkoh a wi toi. Vai kơrloh na kơrta ni săr i siăr neh, đung rong, mlam đung đa vel, mă đei a wi toi tui. Mƀok wi a lưng ƀar lam kơrta ngkoh, koh đei wi tui ƀar pa tơrop, ni ƀôn tui đa a pưng tâm a lư or mai. Pira tơdi tơrvang ăn ka kol. Ƀar tơrop đung đăng rong neh, tŏ ni ƀôn đa pachŭng mƀok ngkoh. Ƀôn tui đa a vai tâm tơrvang ăn ka kol, a lưng ka nuăt ăn lư kaih ngkoh. Koh đung rong, koh đei nong đei tui ƀôn đa ka đil ta đar, a nha ni ƀôn đa ka đưng pa tŏ, tâm a lim mo noh, ăn lư o jăp, a đa tikuai klŭng vel. Inh yang prang, tơrong đung rong. Koh đei teng ƀik long ni pơrngih, nda tăl vel, nda đung rong koh hoi ƀôn i tui đa kloh tâm rơmai, a chih trang, ntruai, lăng a ta chih a mơh ngkoh. A nha tem puông mur đung, đei nong wi đei tui ƀôn đa tă pra ni ƀôn đung đo tâm đăng koh, ƀôn đa tanh ta kere, ta bung. Đăng koh jei tui ntŭk ni ƀôn đung pa tŏ tâm đa jang prah nda vel. Nong mo ăn wi jei tui ƀôn đa tă ariu ăn pưt, tơpưk ni pa tŏ, ani tưk đăng neh. Koi koh, đung rong koh đei jol ƀôn đa nhong, đei ntŭk ani tưk i bai, đa jang prah nda vel. I ngai neh, tŏp tikuai Taôi, chom i tui, bir ma ani ta klưng noh mok, tŏ tu đung rong. I ta a vai tơran khet, an wir ti kơrpeh, a jên u đong pa tŏ, ta ma đo rpuk rva, bi trưng koh, đa so, bi jang prah ni. An lư, koh hoi neh, tikuai mương Taôi, ma pưt i tui ta kil, bi kinh tế xã hội. Tikuai ba bêng, kat nưm tui, i ing, koh lĕ, bi tui ƀôn đa chom, chu ploh, tem mo. Koi koh, tŏp tikuai na iu, tikuai ni bum na mương Taôi, đei lư kla, jên ni. Anh, cái hoa văn ấy là mình cũng có không khác gì là cái hoa văn ở thổ cẩm này. Mình lấy cái hoa văn thổ cẩm vì là cái hoa văn ấy đã từ xưa rồi. Tơnơh, long lăng kere ani sua ma iên. Wah i ta đung rong ma bưh wi tui lư đie. Koi koh, tikuai na iu, ma i pi pasai, lieh loi ta ma đa tikuai an ta tre, ma bưh wi tui đie. Bi tong an lư kua jei tui ƀôn đa ta đung rong. I ngai neh, koh đei pưt i tui ta đung te bê tông. Koh long lăng klưng noh kơnoh, ma ing sua ma đie tui. Lăng tŏp ba bêng ma đei jol đei pô khok, i pô ta ta, tŏ neh, tŏ nti klưng prua. Wah đie tui klưng prua ni ƀôn đong đa ka đưng tâm prua ni ta đung rong. Neh koh đung klang đei i vŏ Viên Văn Minh, ta vel A Ka, xã A Roàng, huyện A Lưới, tỉnh Thừa Thiên Huế. Ngkoh ji tui rmai đung klang ân tiă tui na tikuai mương Taôi, tŏ tu mương koh alek. Lam plung ngkoh, kon đong mo ma đei lư i jư tui teket ân jor sĭ klung đung klang. Buôn hôm tâm đung rong ngkoh, ko lư tâm katŭk a đei bok Viên Văn Minh, ta lih loi tâm đung klang ân wir rmai đei pơrơ̆k đung rong. Bây giờ khi đó là tôi thấy như thế, bắt đầu tôi nói cho hai đứa em tôi và thằng con tôi phải bảo tồn lại, làm lại một cái nhà. I ngai tơrnơh, tơrmong klung đung klang, ndong ân wel đei jol đei ăt tŏ neh tŏ nti. Klâng rmai ân đa wel, đei pui đei tui u đa kechăt tâm lưng lam plung na to. Koi koh, ân hoi neh, to ma i jư loi, ko đei tă loi đung klang ân krai tui pơrơ̆k rmai ân tiă ân đa mương Pakoh Taôi. Bi tâm koh tui, klâng tui tikuai ân tă por đung klang to, ko đei i jư loi tâm bi klong ân tă đung rong. Mlam đung đa wel, ân lư i tui na Pakoh to. Ân pian mur đung rong, ân tŭ ân tơrdi, đei nau tivi tâng koi tơ riê. Jol ƀar pa tơrop ngkoh, ko đei vi ƀar lam ntruai. Toi tâng koi tơ riê ngkoh, ko u bôn i tui đa apah tâm a đa pran ân bêng, tŏ tu prăk tơmpă, ân ña bi tŏng ân tơrlăng rmoi, ân đa rpŭk rva. Ân i bôn i tui đa rchŭng tâm pran ân tă a bôn, parưh đung wel Taôi, chăm lei mo i tui nop pe đai klai. Ƀar lam ntruai đăng ƀar pa tơrop ngkoh, ko đei vi đei tui mlam kông, mlam kăn. Rmai ngkoh, u bôn i tui đong patŏ tâm lưng kơning đa tikuai mương Pakoh. Tŏ ân i bôn rchŭng, a vi toi, vi kông, vi kơmai, vi tui konh, vi kăn. Jên u bôn i tui jor rưh mbŏ. I tui là phải tăk, phải tanh, có tui là tăk hi là dụng cụ hi, tui là đòn dọa là phải ở bên lối. Đây là kinh đinh đạc, hi là trả là đinh san, i tăk. Đung rong đăng kŏ vi đei tui tŏp nhạc cụ, vi nai, vi a lưng a teh, ân ña koih ni tơrchil i bôn i tui đong đŏ, đăng tơrdi đung. Koih ngai tơrnơh, tikuai mương he, koih bôn i tui đŏ nhŏng đung rong, koih đei mơntŭ, ân bôn đŏ rchŭng tâm pran ân bêng, đŏ kă wel. Wa he bôn i tui mara mơh ngkoh, ma bôn i tui đŏ pe bêng tâm đŏ wel. Koih đei ngai bôn i tui đong đŏ đăng ngkoh. Tŏ ân jơi tă đung rong, tikuai mương Taôi, koih đei tă pa chên tâm đung rong. Klŭng ngkoh, vi klŭng tơmpơk, klŭng pơtơk. A lưng tơmpơk, a jên i bôn i tui đŏ weng panguh sa si tơ ri tơ kot, pi nah pi jao, cho nguh tŏ tu trưng poh. Kawar ta mot, tâm jang prah đa wel, cho ăt, cho ka đưng, tâm đung rong, a lưng đung wel. Ân lư, tơlăm đung rong, koih đei vi đei tui kơrpeh, ân i bôn đŏ tơrlăn rmoi. Ân kuă jê tui bôn đa awaih tâm lam pơlŭng đa tikuai mương Pakoh. Thì riêng bản thân em thì một người trẻ rất mong được thường xuyên duy trì để truyền lại cho thế hệ sau. Bôn rchŭng rop ariu ni mot đung rong tơme, koih đei tikuai Taôi kơ sang lư nor lam. Năm bi tâng na riu neh, kơmal lư bôn chom, tŏ tu lam pơlŭng, đa tâng nă tikuai, na lưng mlam đung ân bok i tui na wel. A lưng lư i tui bôn đa chom tăl noh prua, ân i bôn i tui, i pi pa chên, ta mot tâm đung rong ân tơme. Kua pe wok, tikuai ni bưm i tui đa tă pasai. Kơmamal rmai ân o djăp khit văn hóa ân neh. Đei i bôn i tui đong đŏ pi lư jên neh. Đung rong ko đei mlam đung ân bok i tui đa moi vêl tikuai Tà Ôi. Koi koh, klưng areh vêl đa ni bôn i tui đung kađưng jang, đei rchung đăng koh, jên i bôn i tui đa tơrban klưng noh prua nđa vêl. Lưng tŏ ni bôn tăn tanh, apeng kakăn, ko đei rchung đăng koh, jên i bôn đung tanh nai. Tŏ tu kua jê bôn đa tă te pe đai klai. Đăng kưm ân mât mât ngkoh, na đung rong ko đei lư ân tŭ ân bun đa rchung, jêng ni bun đa tă tâm tŏ tu prua, ăn riau aja, klâng noh thể dục thể thao, văn hoá văn nghệ nđa vêl. Koi koh, vi hôi bun tông, đung rong ko đei mon tu ăn u đung patu, đung đo tâm kơrpeh ăn o jăp khêt văn hoá, ăn nhà tri thức rpu kơrva, ăn đo rpu kơrva Tà Ôi. Ko vi ti đa rchung pơrteng bun vai tâm rpu kơrva, kê ta la boh, tông ja, ăn nhà chung ca ăn đo đung vêl. Đei nong nư tưi i bun đung tă. Trong quá trình mà bảo tồn rồi phục dựng lại các cái nhà cổ, những cái nhà truyền thống, đặc biệt là nhà rông của người dân tộc Tà Ôi, thì ngoài những cái hỗ trợ của nhà nước thì Klâng kuman neh no, đăng mương huyện A Lưới kua vi klâng dự án ăn pakra, ê ta avai tâm đung rong tŏ tu klâng vêl na mương Tà Ôi. Klâng koh, vi đung rong tŏ tu vêl A Hưa xã Quảng Nhâm, vêl A Ka xã A Roàng lâng tŏ tu vêl Pa Ring xã Hồng Hạ. Tŏp đung rong neh ko kua yơ tưi bun đung parui tâm kơrpeh nda to alưng ti kuê nda mương Tà Ôi ni tông đai, a nhà huyện A Lưới ni tông bŏ. Ta por tưi đung đŏ pi khâm kơrpeh khêt văn hoá ăn lư ka nư nda ti kuê mương Tà Ôi moi alưng huyện A Lưới. Cái đấy là một cái nền văn hóa ấy, là của Tà Ôi, là văn hóa chính á, đấy, ở trong làng á, cho nên là tôi nhiều lần To ngkoh i ki soh rchung moi lom tâm alưng đung vêl. Ko lư i bôn i tưi đung đŏ ka đưng tâm kơrpeh khêt văn hoá nda rpu kơrva. Koi koh, to đe nong i tưi kơmang kang pernai nda ti kuê dân bôn đŏ pi. Yên i bôn i tưi đung rchung tă a lư krai klong. Kơmal to pang tơme, đei lĕ ti oh i đung đŏ ka đưng, parui kơrpeh khêt văn hoá Tà Ôi ăn a vŏ a ăm đŏ tă avai. Chăm a lim mon no pe đai klai, ăn kua yơ tưi bôn đŏ ti rơt tŏ mpien ko ha jong A Lưới. Pră atơrmong nđŏ ti kuê mương Tà Ôi đăng neh ma kua tưi vi klâng noh ăn ta kil ndai. Klâng đung ăn kua yơ tưi bôn đŏ tă ti bi tông. Pi răng koh ma đung rong đei vi tưi mpah tŏ a lim mo vêl nđŏ ti kuê Tà Ôi ăn i bôn mpah ndong koh. Ko đei moi noh kơrpeh ăn lư ka nư hĭ tưi lĕ vi hôi ta kil bi tông ăn o jăp ăn vi tưi nda mương Pa Koh Tà Ôi. Koi koh, tŏ ăn lim mo noh ăn i bôn đung ki soh tă ka đưng tŏ tơr mai đung rong, yên lĕ ti oh u bôn pa tŏ đung đŏ kơrpeh khêt văn hoá ăn vi tâm klung lom klung, u đung pa tŏ tâm lim mo noh ăn lư o jăp nda ti kuê mương Tà Ôi, a đŏ pang ta tun. Đung vêl, a mi a ma chu bar chăng he. Vi mua reh vêl, ti kuê ni bôn đŏ bưm i tưi nda mương Tà Ôi ma kua tưi bôn đŏ ki soh tă tŏ tu klâng noh, i bôn đung ka đưng tâm tŏ tơr mai ăn lư o jăp i tưi nda khêt văn hoá, kiến trúc mỹ thuật, i bôn ki chăt tâm alưng đung rong. Ăn lư rong koh, ko klung koh vi tưi i vŏ areh vêl Rapat Trình, ta vêl Parit Kavin, na xã Lâm Đớt, huyện A Lưới, thành phố Huế nê. Ngoh nhŏng ma kơmang a. Ti kuê ta vêl Parit Kavin, tŏ tu xã Lâm Đớt, huyện A Lưới, tỉnh Thừa Thiên Huế, nong ăn ni tă klâng noh pơtơk, jêng ni bôn i tưi đa veng pangoh, tŏ tu tâng tia, să si ta ri ta kot, ta vô ta mot, tâm mar ăn o jăp, cho ăt tâm klung đung rong đa vêl to. Nau nau ma đei tun tă tâm pơrơ̆ klong na areh vêl pi pa sai. Pră a mơ ma đei pơrơ̆ ngkoh, i bôn đung tă a lư krai. I vŏ areh vêl ăn lư ngkoh, i bôn đŏ bưm đŏ ngkoh, ko Rapat Trình nê jêng nê. Ma he mơt ăt đing ăt tơmê ni kơ nhơ, vơ pê ƀing yuang, pơh ngi khua, ngi tŏk văt, ngu brao brao ni kơ tơ đô ăt kơ đing kơ đa kơ nik. Kơ tơ̆ mon vi pruă nda vêl ngkoh, ko ti kuê ta klung vêl ma đei kơmang i tưi kang pernai ăn pi pa sai nda areh vêl Trình. Koi vŏ i tưi ti kuê ăn chom hôi tă tŏ tu klâng noh khêt. Yên teng koh, he ma hôi đi tưi bôn đa tă tâm tŏ tu klâng noh pruă tơmpă ân lư. Ân lư ko lưng pruă ân i bôn đung đŏ ka đưng tâm khêt kơrpeh văn hóa nđa ti kuê mương Tà Ôi. Cái nền văn hóa những người Tà Ôi á, là nếu mình không là bảo tồn, không gìn giữ, không phát huy, thì tất nhiên á là hiện nay là cái thời hiện đại nó Alưng kư ko te khet, nhă tŏ ân jor sĕ, tâm alưng ân vi đi tưi lim mo ta kil u jor rưh nđa vêl he. Ko vi tưi bôn đa hôm mar ân kaih kanưh nđa vêl to. Koi koh, to ân koi ki soh i pi pa chô klâng ti kuê ta klung vêl, ƀô̆ tưi bôn đung đŏ ka đưng, ajên kơrpeh khêt văn hóa Tà Ôi nđa vêl ƀưh pit ƀil. Vi kang pernai ăn kua i tưi bôn đa ka tŭk pi ƀeng, yên ti kuê dân ta klung vêl Parit Kavin tun tă. Koi koh, areh vêl Rapat Trình đei nong ni tưi ti lăt nđia tuh, jêh ri bôn ni tưi đa tă tâm tŏ tu pruă ân ni rchung parui kơrpeh khêt nđa ni bôn đung tơrlang, rmoi, tă bôn păt atơrmong văn hóa ân lư o jăp, a đa đung vêl, a đa mương đa. Neh kơdih moi pel ân mô tă pa hôm tâm tŏ tu klưng noh kơrlơi, pơrjưn ân lư o jăp na mương Tà Ôi, na tŏp văn nghệ ta vêl Parit Kavin, đăng vêl văn hóa klưng Pa Koh ƀiă ti kuê huyện A Lưới, tỉnh Thừa Thiên Huế. Alưng kơdih ân ya jưn ân lư o jăp, ƀiă prah ân ra roi na mương Tà Ôi. Tŏp văn nghệ nda vel Parit Kavin, kơ đôi mô tŏp văn nghệ ân lư rô tui, nau hên a lưai. Klung klưng noh pruă tơmpă, ân kuai tui ape ƀon đa tă. Em là người con gái của dân tộc Tà Ôi, bởi rứa em rất là tự hào khi mà được tham gia cùng với các nghệ nhân, già làng cũng như là các bạn. Ƀon tŭn rchung, ân lưng klưng noh pruă khet văn hóa, văn nghệ nda vel, nda ti kuê mưng he Ta Ôi. Kơ kơ em, ma đei lưn nor lam. Kơ đăng kơ hôi tui ân tŭ ân he ba bêng, hôi tui ƀon đa tă apah, tâm rmai ân lư o djăp, tâm ƀư khet văn hóa Ta Ôi. Koi koh, tŏp he em, đei kơ soh tă, jên a lưng ni ƀon tui đa tă pa hôm, kơ lư tâm i ƀon tui đŏng đă ka đưng, pưt tơrlang rmoi, klung pruă tơmpă, păt atơr mong. Tŏp văn nghệ quần chúng vel Parit Kavin ƀon tui đa vai, a lưng ân đŏng jua pa chô, pi pa sai, ân đa reh vel rapat tring. Ape wi tui ƀon chom tŏ klưng kơdih pơrjưn, klưng prah tơng ư, klưng kơ rlơi nda mưng Ta Ôi. Klung klong, ân đei a rơng pit ta kil, ân đa păt atơr mong ân tơm me tơm mưng. Kơ hôi ƀon tôm, lư um, ma lưng môi vel Ta Ôi, tŏ apa nam na hên a lưai. Đei jol tui đŏng đă ka đưng khet văn hóa na tô. Ih wi nim lam ân hôi tŏ tŭ pruă văn nghệ, a reh vel rapat tring, đei jol đei tui ti kuê ân lư chom, hôi tă klưng noh riu ân lư o djăp, nda mưng Pakoh Ta Ôi, nda vel Parit Kavin, ân ni tông đai, ân ña klưng vel Ta Ôi, tŏ tŭ să lăp đơt, tăng hên a lưai, ân ni tông ƀŏ. Koi koh, klung klong ni tă a riu klưng a reh vel, ân đa klưng vel ân kơnoh, ma ƀon ni jư loi tâm ƀư tâm pruă, jên ni ƀon đa tă a lư krai, nong koh, rapat tring, kơ đei ti kuê ân pi pa sai tâm đa klưng a reh vel ân kơnoh. Api a la i chu hê ja kung a lau a ngai đơng a lep chiu, đe ngai tong đak, ngai pa pi, ngai pa nhia, ngai đe la rơt la em. Ti kuê mưng he Ta Ôi, kơ wi ti klưng rmai khet văn hóa ân lư o djăp, ma kơ chiến tranh, wai pưt tui noh hăn pit. Sa tun neh, ƀon chô ăt, tŏ mơn tŭ. Klưng vel he Pakoh, ân đia tuh, ma ƀon tui jư loi, tă pa kra, a nhai đŏng đă. Klung tong koh, ngkoi i bôn i tui đă pi, tŏ tui vŏ areh vel tring, mlam tikuai ân lư i dư, hôi u tă. Lư u chom tŏ dân ca, dân nhạc, dân vũ, u chom tŏ tu klâng noh hriu khet nda mương Pakoh. Rapat tring, đe jol đe tui mân vaih mlam nghệ nhân ân lư hôi tŏ ni kloh, koi mâm mŏk nda mương Taôi, tŏ ale. Lima lăm mâm mŏk, ân i vŏ bôn i tui đă tă tâm đung rong ân tơme nda wel Parit Kavin, cô đei ngă đai vŏ i tui đă tă. Lăng tŏ ân tơran ân lư a o, tâm tŏ tu klung đung rong, ma đei ngă i vŏ tui đă tă tơran. Chung kang cô, bôn i tui đă vaih tâm tŏ tu rmai ân rvai rvien, ân lư kanưh i tui nda mương Taôi, klung pâng jơ văn hóa nda wel Parit Kavin. Nhưng mà tôi nghĩ rằng là cái này là có là truyền bá, phải Lima mâm mŏk, lăng tŏ tu rmai ân lư a o djăp, i bôn đă tơran cô, cô đei ngă u bôn i tui đă apah tâm tŏ tu pơrngih nda tikuai mương Taôi, tŏ mơ ni inh đă tă tâm đung rong, cô đei ngkă avi, tŏ ni nhŏng tâm tu cô, kon nau ma đei sang tui lư ki tau lom, tŏ tu mlam đung. Ân lư i bôn tui đung patô nda tô. Chung kang cô, cô đei ngă khet văn hóa nda Pakoh tô. Koi cô, tô i chom, cô đei tă, jêng klâng tikuai ta klung wel ma bôn chom, bôn đung đo. Rapat tring, jol nong tui pachô tâm đung pơrchung. Klâng tŏp tikuai ân chom, bi pruă khet klung wel, a jêng i bôn i tui đung patô tâm a đa pang tơme. Pơră pruă ni tâng tang, i tang nai. Đon neh, ku lư kai hê jê. Năm ân lư tŏ ân vi i tui klâng noh hân ta kil, nda păt a tơmong, tŏ tu mương Pakoh. Ma đei jol i tui vi mlam tikuai ân pơră rapat tring, ân vi klong noh tă. Yên i bôn i tui đung đo ka đưng khet văn hóa. Ngai rpei, ngai pơtam, ngai đak la ta tem, pa pei la lăng ape, i chu se ya, lăng lai lai kata, ko kat lăng i man. Klâng pruă nda đung wel. Te wel Taôi đang mương hen neh, ko wi areh wel tring. Ko tikuai ân klung wel ma lư thin lom. Koi vŏ ngkoh ko tikuai ân hôi u tă. Kua tui u por he, tŏ tu klâng noh pruă ân i bôn i tui đă tă ka đưng khet kơrpeh văn hóa. Koi koh, klâng wel oi tơrlang, bôn jor rưh, anya lư pơtăt i tui, i tơmrăn tă tŏ tu pruă ân i đung đo ka đưng khet văn hóa Taôi. Đấy, vì cái này ấy là thuộc về cái cuộc sống của bà con, thì cũng rất ủng hộ. Thì vừa đồng thời ấy là bạn Tong koi khe soh rchung môi lom tâm lưng đung wel. Ko lư i bôn i tui đung đo ka đưng tâm kơrpeh khet văn hóa nda puk rva. Koi koh, to đe nong tui kơmang kang pernai nda tikuai dân bôn đo pi. Yên i bôn i tui đung rchung tă, o lư krai klong. Kơmal top pang tơme, đei lĕ ti oh i đung đo ka đưng, părui kơrpeh khet văn hóa Taôi, ân a vŏ a ăm đo tă a vai. Wel Parit Kavin, ta lĕ ngai u jor sơr ndai. Păr a tơmong đo tikuai dân đang mưng Taôi đang neh, ma lư pưt ndai klơt a suai. Tuping koh, ma wel neh đei bôn i tui đung đo kơrpeh khet ân lư o djăp nda mưng Taôi to. Đo koh, ân lư um. Anya ân lưng koh, ko ching tikuai ân đung pacho rchung, pi pasai tâm to a lim mo đu tui ân chom, bi kơrpeh khet Taôi koh a đo pang tơme. Đong koh, kua reh wel kơpăt tring i nê.